Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Կ'ողջունեմ ձեզ կրկին մեր պատուական Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք։ Հաճիս կողքդ եղող եղբօր մը, քրոջ մը հետ այսպէս ողջունէ, բարեւէ, ըսէ. «Բարի եկած ես»։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Մենք ուրախ ենք, որ Տէրոջը տան մէջն ենք, այնպէս է։ Մեր Հօրը տունն ենք, եւ ի՜նչ հարազատ, ի՜նչ հարազատ ապրում եւ զգացում ունինք, որ մեր Հօրը տունն ենք, միասին բոլորս եղբայրներ, որպէս քոյրեր, փառք իր սուրբ անուանը։ Աս անցեալ շաբթուայ ընթացքին, սիրելիներ, մենք եռօրեայ աղօթքի երեկոներ ունեցանք։ Եւ այս երեկոները հիանալի Տէրոջը ներկայութիւնը, եւ Տէրը կը գործէր մեր մէջը իր Հոգիին միջոցով։ Ոմանք երեք օրեր անբացակայ ներկայ եղան, եւ ես անոնց գնահատեցի, ձեռք տուի եւ ծափ տուի։ Ոմանք երկու օրեր կրցան գալ, որովհետեւ արգելքներ ունեցան, եւ անոնց ալ քաջալերեցի։ Իսկ ոմանք մէկ անգամ եկան, անոնց ալ քաջալերեցի։ Ուրախ եմ, որ անոնք, որոնք եկան, բայց անոնք, որոնք չկրցան գալ որեւէ մէկ պատճառով, մէկ բան կ'ըսեմ. քրիստոնէական կեանքի ամենէն կարեւոր պաշտամունքը եկեղեցւոյ աղօթքն է։ Եւ եթէ մեզմէ ոեւէ մէկը չզգար անոր հանդէպ այսպէս նախանձախնդրութիւն, անկեղծ ըլլալու համար այս եռօրեայ աղօթքի մեր երեկոները իմ վրաս տպաւորութիւն ձգեց։ Անոր համար այսօր կ'աղօթէի. ո՛վ Տէր, ի՞նչ բանի մասին կ'ուզես խօսիմ։ Ուրիշ բան չէր դներ Սուրբ Հոգին մտքիս վրայ, եթէ ոչ աղօթքի մասին։ Աղօթքը յաճախ եւ յարատեւ մենք կը լսենք անոր մասին։ Նոր նիւթ մը չէ, բայց ձեզի ըսեմ, հիմնական նիւթ է։ Հիմնական նիւթ է, որ ամէն անգամ որպէս հաւատացեալներ, որպէս եկեղեցի վերադառնալու եւ մէյ մը եւս նայելու, ուշադրութիւն դարձնելու տեղին ենք։ Ամէն անգամ։ Պիտի չձանձրանամ աղօթքի մասին խօսելէ։ Պիտի քաջալերեմ ինքզինքս յաճախ կրկնելու այս նիւթին մասին։ Նոյնիսկ եթէ այս նիւթը շատերուս համար այնքան ալ փափաքելի եւ ախորժելի նիւթ չըլլայ, ես պիտի քարոզեմ անոր մասին։ Պիտի քարոզեմ։ Որովհետեւ անկեղծ ըսեմ, տպաւորութիւններս այնքան ալ բարձր չէին այս եռօրեայ աղօթքներուն ընթացքին։ Տեսայ, բաներ կան, որ վար ինկած է, բաներ կան, որ իջած է, եւ գացի եւ օրացոյցը բացի, նայելու համար, թէ այս տարի քանի անգամ մենք աղօթքի երեկոներ ունեցած ենք։ Տեսայ, որ նուազած է։ So պատրաստուեցէք։ Գալ տարի ամիսը մէկ, երկու ամիսը մէկ, երեք ամիսը մէկ, չեմ գիտեր, բայց յաճախ պիտի կրկնենք այս աղօթքի երեկոները։ Այդ աղօթքի երեկոներուն նուազիլը, սիրելիներ, կրնայ շատ բան փոխել։ Քեզի այս հարցումը ըսեմ, կամ այս խորհուրդը տամ քեզի։ Հաւատքի կեանքիդ մէջ, հոգեւոր կեանքիդ մէջ, չեմ գիտեր քանի տարիներու հաւատացեալ ես, չեմ գիտեր։ Ելեւէջներ ունեցած ես, չէ՞, հաւատքի կեանքիդ մէջ, հոգեւոր կեանքիդ մէջ։ Երբեմն բարձունքները կ'ըլլաս, երբեմն ձոր կ'ըլլայ, այսպէս տափարակ կեանք կ'ըլլայ, կը զգաս, որ ամենէն վարն ես քու հոգեւոր կեանքիդ մէջ, հաւատքի կեանքիդ մէջ։ Գիտես, պատճառը մէկ է, մէկ պատճառ կայ։ Վերելքիդ պատճառը եւ վայրէջքիդ պատճառը մէկ է։ Աղօթքին գոյութիւնը եւ նոյն աղօթքին բացակայութիւնը։ Ըսեմ քեզի։ Չեմ գիտեր հիմա դուն ուր ես։ Եթէ մէյ մը այսպէս ամէն մէկերնուդ առիթ տամ ըսել, ըսելու, որ հաճիս մէյ մը ինքզինքդ այսպէս քննէ, ո՞ւր ես դուն հոգեւոր կեանքիդ մէջ հիմա, այս պահուն։ Ո՞ւր կը տեսնես ինքզինքդ։ Վերելքի մէջ ես, բարձրերն ես, թէ ոչ սովորական միջին հաւասարակշռուած կեանքի մէջ ես, ամէն ինչ լաւ է շուրջդ, թէ ոչ վայրէջքի մէջ ես եւ այսպէս ձորի կեանք կ'ապրիս։ Պատճառը մէկ է։ Աղօթքին գոյութիւնը եւ աղօթքին բացակայութիւնը։ Այս է հիմնական պատճառը։ Անոր համար կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ 6-րդ գլխուն, Եփեսացիս նամակին 6-րդ գլխուն մէջ, 18-րդ համարին մէջ այսպէս կ'ըսէ։ Եփեսացիս 6-րդ գլխուն, 18-րդ համարին մէջ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Աղօթքով ու խնդրուածքով ամէն ատեն աղօթք ըրէք։ Ամէն ատեն աղօթք ըրէք Հոգիով ու այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով։ Եւ այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը։ Հրամմեցէք, սիրելիներ։ Որքան քու ներքին սենեակդ, ծածուկ տեղը, որ Յիսուս զանիկա ծածուկ տեղ կոչեց, զբաղ է։ Գիտէք, երբեմն public toilet երթանք նէ, կը տեսնենք, որ կարմիր երբ որ կ'ըլլայ, occupied կ'ըսէ, գիտես, որ զբաղ է այդ բաղնիքը։ Որքան ատեն որ քու աղօթքի սենեակիդ վրայ այդ կարմիր գոյնը կայ եւ գրուած է occupied, քեզի ըսեմ, քու դուրսի կեանքդ, քու դուրսի կեանքդ, տեսնուած կեանքդ զօրեղ պիտի ըլլայ։ Այդ սենեակը որքան զբաղ կը պահես, այնքան քու հոգեւոր կեանքդ, քու հաւատքի կեանքդ զօրեղ կ'ըլլայ։ Քու խօսքերդ զօրութիւն կ'ունենայ, քու ապրումներդ, քու վերաբերմունքդ զօրութիւն կ'ունենայ։ Եթէ այդ սենեակին դրան վրայ գտնուող գոյնը կանաչ է, այսինքն զբաղ չէ, այսինքն մէկը չկայ այնտեղ, ճիշդ հակառակը կ'ըլլայ կեանքիդ մէջ։ Վայրէջքը, ձորային կեանքը կը սկսի կեանքիդ վրայ իշխել եւ տիրել։ Ըսեմ քեզի, քոյրս եւ եղբայրս։ Անոր համար այս նիւթի մասին խօսելէ երբեք, երբեք պիտի չդադրիմ։ Գիտէք ինչու համար։ Որտեւ Աստուածաշունչի մէջ գտնուող բոլոր սկզբունքները եւ մանաւանդ աղօթքի սկզբունքը կ'աշխատի քու հոգեւոր կեանքիդ բոլոր մարզերուն մէջ։ Այնպիսի դեղ մըն է, այնպիսի զօրութիւն մըն է, որ քու կեանքիդ բոլոր մարզերուն մէջ եւ քու կեանքիդ բոլոր պարագաներուն մէջ կ'աշխատի։ Այս դեղը ամէն տեսակ multivitamin ունի իր մէջը, ամէն տեսակ multi անտիբակտերիա ունի իր մէջը, որ կրնայ քու կեանքիդ մէջ գտնուող բոլոր հոգեւոր հիւանդութիւններուդ բուժում տալ։ Անունը աղօթք է։ Անունը աղօթք է։ Եւ քեզի սա կարեւոր խորհուրդը փոխանցեմ։ Երբ որ աղօթքը եւ աղօթքի այս կեանքը քու կեանքիդ մէջ կը սկսի պակսելու, եթէ կը սկսի անիկա նահանջելու, եթէ կը սկսի անոր տեղը ուրիշ բաներ գրաւելու, անոր արդիւնքներն ալ պիտի ըլլան կեանքիդ մէջը։ Եթէ աղօթքը քու կեանքիդ մէջ օրհնութիւններու, հոգեւոր յառաջդիմութեան, Սուրբ Հոգիէն առաջնորդուելու զօրութիւնը կու տայ, քեզ կ'ուղղէ այդ ուղղութեամբ, անոր նուազիլը, անոր պակսիլը եւ անոր չգոյութիւնը քու կեանքիդ մէջ իր ժխտական արդիւնքները պիտի ունենայ։ Անոր համար շատ անգամ մենք մեր անձերուն կը նայինք եւ կ'ըսենք. «Ինչու համար ես այսպիսի պաղ, գաղջ եւ անհամ հոգեւոր կեանք ունիմ։ Ինչու համար առաքեալներուն կեանքին մէջ գործող հոգին իմ կեանքիս մէջ չի գործեր։ Անիկա արդեօք առաջին դարու համար վերապահուած էր»։ Կը կենանք եւ մենք մեր անձերուն կը նայինք եւ կը սկսինք մենք մեզ մեզմէ կասկածիլ, ըսելու՝ ինչու համար այս բանը։ Քեզի դիւրին, շատ պարզ եւ շատ կարեւոր՝ աղօթքի կեանքիդ նայիր։ Վերատեսութեան ենթարկէ քու աղօթքի կեանքդ։ Այն աղօթքի ներքին կեանքդ, որ կը սկսի այդ սենեակը զբաղ ըլլալէ անզբաղ վիճակի վերածուելու, լաւ գիտցիր, որ քու ժամանակդ կը սկսիս անցընելու այնպիսի բաներու համար, որոնց արդիւնքը ապականութիւն է, որոնց արդիւնքը հարցեր են, տկարութիւններ են, խնդիրներ են, եւ ան package-ին մէջ ամէն տեսակ distraction կայ կեանքիդ համար։ Ամէն տեսակ։ Եթէ աղօթքի կեանքէդ պիտի հրաժարիս, այս մէկը նկատի առ, որ անոր բերած օրհնութիւններէն պիտի զրկուիս։ Օրհնութիւնները ի՞նչ են, գիտէք, աղօթքի։ Ահաւոր կերպով օրհնութիւններ կան։ Առաջին բանը, դուն քու Տէրոջդ եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ իր փառքը եւ իր ներկայութիւնը տեսնելու համարձակութիւն ունիս։ Չեմ խօսիր ձեզի աղօթքի մասին, կը խօսիմ աղօթքի կեանքի մասին։ Աղօթքի մասին չեմ խօսիր, աղօթքի կեանքի մասին կը խօսիմ։ Ի՞նչ է տարբերութիւնը, գիտէք։ Շատեր կան, որ կ'աղօթեն, մեր մէջ կան անձեր, որոնք մենք կ'աղօթենք։ Եւ ես կը խօսիմ ոչ թէ անպայմանօրէն քանի մը բառեր, քանի մը խօսքեր, տէրունական աղօթքով մը դուրս ելլես եւ ներս մտնես։ Ես կը խօսիմ աղօթքի կեանքին, որուն մէջ քու քու անձդ, Տէրոջը ներկայութիւնը եւ իրեն հետ ժամանակ անցնելու, իրեն հետ կեանք ունենալու այդ փորձառութիւնը կ'ունենաս։ Աղօթքի կեանք կ'ըսեմ։ Երբ որ կեանքի մասին կը խօսիմ, քեզի այս մէկը ըսեմ, լաւ կը հասկնաս, երբ որ դուն ունիս ընկերային կեանք, ընկերային ուրախ կեանք ունիս, ընկերներ ունիս, որոնց հետ ժամանակ կ'անցնես, այդ ժամանակին ընթացքին ի՞նչ կ'ըլլայ, երկուստեք փոխյարաբերութիւն կ'ըլլայ, իրարու հետ հաղորդակցութիւն ունիք, կամ եթէ ըսեմ քեզի Facebook-ի ժամանակ ունիս, կեանք ունիս, ժամանակ ունիս Facebook-ին հետ փոխանակելու քու ապրումներդ, քու զգացումներդ, հետը կը խօսիս եւ ինքը քեզի հետ կը խօսի, Netflix-ը նոյնը, կամ Instagram-ը, կամ որեւէ մէկ բան, ինտերնետը իր բոլոր մանրամասնութիւններով, կեանք մը կայ, որ քեզ կապած է անոր։ Կեանքդ իրեն հետ հաղորդակցութեան մէջ է, ինք քեզի հետ հաղորդակցութեան մէջ է։ Երբ որ կը խօսիմ աղօթքի կեանքի մասին, չեմ խօսիր աղօթելու միայն, աղօթելու մասին միայն։ Կը խօսիմ աղօթքի ներկայութեան մէջ, Աստուծոյ հետ յարաբերութեան մէջ ըլլալու։ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը քու այդ յարաբերութեանդ մէջ յստակ կերպով զգալու, անով լեցուելու եւ անով լեցուելու եւ անով լեցուելու։ Գիտէք, Յիսուսի աշակերտները, երբ որ Գեթսեմանի գացին, երեք աշակերտները հետը առաւ եւ ըսաւ, որ աղօթեցէք ինծի հետ։ Եւ Յիսուս գնաց առջեւ եւ ինկաւ դէմքին վրայ եւ սկսաւ աղօթելու։ Երեք աշակերտները, երեք աշակերտները, որոնք Յիսուսի պէս փորձութեան առջեւ չէին։ Այն իմաստով, որ եթէ նկատի առնէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի եւ աշակերտներուն հանդիպելիք փորձութիւնները, գիտէք որքան տարբեր էին։ Յիսուս պիտի ձերբակալուէր, պիտի ծեծուէր, պիտի հայհոյուէր, պիտի անիծուէր, եւ ետքը զինքը խաչը պիտի հանէին եւ պիտի մահանար։ Աշակերտները այդ փորձութիւնը չունէին։ Աշակերտները հաւատարմութեամբ կենալու եւ կամ չկենալու, ըսենք, պայմաններուն առջեւ էին։ Յիսուս աղօթելով այդ ամենէն ծանր փորձութիւնը կրցաւ յաղթական դուրս գալ։ Աշակերտները, որոնց փորձութեան, ըսենք, տոկոսը շատ նուազ էր, քան Յիսուսի, պարտուած դուրս ելան։ Ձգեցին, փախչեցան, մէկը գնաց, միւսը անիծեց, միւսը ուրացաւ, միւսը ձգեց, լքեց եւ գնաց, ամէնը իրենց կեանքին վերադարձան։ Ինչո՞ւ համար այս օրինակը կ'ուզեմ ձեր աչքերուն առջեւ դնել, որովհետեւ ամէնքս ալ փորձութեան ենթարկուելու առջեւ ենք։ Պատանի ես, փորձութիւններ ունիս։ Երիտասարդ, երիտասարդուհի ես, փորձութիւններ ունիս։ Չափահաս ես, փորձութիւններ ունիս։ Տարիքդ յառաջացած է, փորձութիւններ ունիս։ Փորձութիւնը կը կարծես, որ ժամանակ մը կայ կամ պայման մը, երբ որ ունենաս, ձեռք ձգես, փորձութիւնը կը վերջանայ, չի կայ այդպիսի հարց մը։ Ամուրի երիտասարդ, երիտասարդուհիները իրենց փորձութիւնը ունին։ Ամուսնացած զոյգերը իրենց փորձութիւնը ունին։ Փորձութիւնը չվերջանար։ Երիտասարդը փորձութիւն ունի, չափահասը փորձութիւն ունի, տարիքով յառաջացածը փորձութիւն ունի, նոյնիսկ ալեւորը փորձութիւն ունի։ Այս բոլորին առջեւ Յիսուս մէկ բան կ'ըսէ, նայեցէք, նորէն կարդամ, աղօթքով ու խնդրուածքով ամէն ատեն աղօթք ըրէք հոգիով ու այս բանին վրայ հսկեցէք։ Այս բանին վրայ հսկեցէք։ Գիտէք ինչո՞ւ համար։ Մէկ-երկու բաներ ըսեմ ձեզի։ Որտեւ երբ որ աղօթքի մէջ ես, յատկապէս, յատկապէս խնդրանքս այս է ձեզմէ, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, սիրելի երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, ձեր աղօթքի ժամանակը, ձեր աղօթքի պահը փորձեցէք առաւօտեան ընտրել։ Առտու կանուխ ձեր Աստուծոյ հետ ունեցած ժամանակը, այդ ժամը ընտրեցէք։ Երբ որ կը կարդանք խօսքը, երբ որ կը կարդանք սուրբերը, կը կարդանք Յիսուսի կեանքը, կ'ըսէ առաւօտ կանուխ, կ'ըսէ, լեռ ելաւ աղօթելու։ Նայեցէք, պատմութեան մէջ որքան հաւատքի հերոսներու կեանքին մասին սերտած եմ եւ անոնց կեանքին մասին ուզած եմ տեղեկութիւններ ունենալ, ձեզի ըսեմ, չեմ հանդիպած մէկը, որ կ'ըսէ, որ իմ աղօթքի ժամերս երեկոներն էին։ Բայց անոնք, որոնք յիշած են իրենց կենսագրութեան մէջ իրենց աղօթքի մասին, մեծամասնութիւնը, բոլորը ըսեմ, առաւօտեան աղօթքի մասին կը խօսին։ Իմ առաւօտեան աղօթքի ժամերս։ Տէյվիդ Եանքի Չօ, գիտէք, լսած էք։ Ամէն առտու ժամը 4-էն 8-ը, 4 ժամ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կ'անցնէ։ Եւ ոչ մէկ բան կրնայ արգիլել իրեն, ոչ մէկ բան կրնայ միջամտել իրեն։ Ով որ ալ ուզէ իրեն հետ խօսիլ, չունի ժամանակ։ Այդ ժամերը Տէրոջը կը պատկանի։ Հաւատքի հերոսները աղօթքի ժամանակնին առաւօտեան։ Գիտէք ինչո՞ւ համար։ Ինչո՞ւ համար ձեզմէ կը խնդրեմ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, որ առաւօտեան ամէն բանէ առաջ, ոչ մէկ բան սկսելէ առաջ, նոյնիսկ քու անձդ պատրաստելէ առաջ, հագուիլ, շքուիլ, պատառ մը ուտել, նախաճաշ ընել, գործի երթալ, ամէն բանէ առաջ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցուր։ Գիտես ինչո՞ւ։ Որտեւ պիտի օգնէ քեզի ամբողջ օրուայ ընթացքին, որ սխալ եւ տխմար որոշում մը չառնես։ Նորէն ըսեմ։ Պիտի օգնէ քեզի, որ սխալ, տխմար եւ անիմաստ որոշում մը չառնես։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ երբ որ Տէրոջը ներկայութեան մէջն ես եւ իր փառքը քու կեանքիդ վրայ կը հանգչի, Սուրբ Հոգիին լեցունութիւնը կ'ունենաս։ Գիտէք ինչպէս, ամէն օր, այսպէս նկարագրեմ, ամէն օր դուն ջուր խմելու կարիք ունիս, գաւաթին մէջ ջուր կը լեցնես եւ կը խմես, չէ՞։ Այդ ջուրը կը մտնէ ստամոքսիդ եւ քու մարմնիդ կարիքները կը լեցնէ։ Ամէն առտու Տէրոջը ներկայութեան մէջ ժամանակ կ'անցնես, Սուրբ Հոգին կը լեցնէ քեզի։ Ճիշդ խմուած ջուրի նման քեզ կը լեցնէ։ Երբ որ այդ ջուրը կը լեցնես, դուն ծարաւ չես զգար։ Երբ որ ջուր կը խմես, ծարաւ չես զգար։ Երբ որ հոգիով կը լեցուիս, ծարաւ չես աշխարհին, ծարաւ չես հարցերուն, ծարաւ չես ցանկութիւններուն, որեւէ մէկ բանի, որ քու շուրջդ կրնայ հրապուրել քեզի։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ լեցուած ես։ Այդ լեցունութիւնը քեզի կ'օգնէ, որպէսզի գիտնաս ինչպէս պիտի առաջնորդուիս։ Գիտէք, շատերս կու գանք կ'ըսենք. «Օ, չեմ, ինչպէ՞ս կրնայ մէկը Սուրբ Հոգիով առաջնորդուիլ, ինչպէ՞ս կ'առաջնորդուինք Սուրբ Հոգիով»։ Լեցուելով։ Առանց լեցուելու չես կրնար Սուրբ Հոգիով։ Եւ ի՞նչ է Սուրբ Հոգիին նախապատիւ ժամանակը քեզի հետ անցնելու, որ երթաս աղօթք ընես, ձեռք դնես եւ ինքը բժշկութիւններ ընէ, ներողամիտ եղիր, կը սխալիս։ Դեւեր հանես, կը սխալիս։ Անոնք բոլորը մէկ բանի արդիւնք են։ Երբ որ իրեն հետ ժամանակ կ'անցնես, երբ որ իր ներկայութիւնով կը լեցուիս, այն ատեն այն հոգին քեզի կ'առաջնորդէ, թէ ոչ, կ'երթաս մինակդ կ'ընես։ Այո, պարգեւ ալ կրնաս ունենալ, եւ պարգեւդ ալ կրնաս գործածել, հարց մը չի կայ անիկա, բայց Սուրբ Հոգիին փափաքը այն է, որ երբեմն կու գաս եւ դուն նոյնիսկ պարգեւ ունիս, չես ըներ, որովհետեւ գիտես, որ Սուրբ Հոգին քեզ կ'արգիլէ կամ կ'առաջնորդէ։ Անոր համար, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ամենէն պարզ բանն է, որուն հետեւանքը հերոս կ'ընէ քեզի։ Ամենէն սկզբնական գիտելիքն է Սուրբ Գիրքի մէջ աղօթքը, բայց անկէ զօրաւոր բան չի կայ, որ կրնայ քեզի հերոս ընել հաւատքի կեանքիդ մէջ։ Մեծ հաւատացեալ մը ըլլալու, մեծ գործիչ մը ըլլալու, Սուրբ Հոգիին ձեռքին մէջ գործածուելու այնպէս, ինչպէս առաքեալները գործածուեցան։ Մեր կեանքի մէջ ամենէն անիմաստ որոշումները, ամենէն, ըսենք, անխելք որոշումները եղան այն ատեն, երբ որ մենք պարապ ենք Սուրբ Հոգիէն, ներկայութիւնը եւ լեցունութիւնը չի կայ։ Անոր համար ի՞նչ բան կրնայ քեզի մղել, որպէսզի դուն որոշում առնես։ Մարմինդ, զգացումներդ, շահերդ, հպարտութիւնդ, անձնակեդրոն կեանքդ։ Կ'ուզե՞ս խուսափիլ տխմար որոշումներ առնելէ։ Կ'ուզե՞ս։ Գործնականօրէն կը հարցնեմ։ Կ'ուզե՞ս խուսափիլ տխմար որոշումներ առնելէ։ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցուր առաւօտեան։ Խնդրէ, որ ինք քեզ լեցնէ։ Այդ ինչ որ իրեն հետ ժամանակ կ'անցնես, անի բոլոր առօրեայիդ ընթացքին, բոլոր ժամերուն մէջ քեզ պիտի ուղղէ, քեզ պիտի առաջնորդէ, քեզ պիտի զսպէ։ Երբ դուն խօսելու վարժուեր ես, պատասխանելու վարժուեր ես, կռուելու վարժուեր ես, քեզ պիտի զսպէ։ Քեզ պիտի քաջալերէ խօսելու, երբ դուն ընդհանրապէս չես խօսիր եւ կ'ամչնաս, լուռ կը կենաս, քեզ պիտի զօրութիւն տայ, որպէսզի վկայես։ Քեզ պիտի ղեկավարէ ամբողջ օրդ։ Եթէ աղօթքի կեանքդ կը նուաճէ, կը պակսի, կը նուազի, կը նահանջէ, քեզի ըսեմ, միակ որոշումը, որ քու կեանքիդ մէջէն դուրս կու գայ, ան ալ քու մարմինէդ եղածն է, քու հին մարդուդ որոշումներն են։ Ցաւօք սրտի կ'ըսեմ ասիկա։ Ցաւօք սրտի կ'ըսեմ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Գիտէք, սիրելիներ, մենք պէտք ունինք Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելու։ Մենք պէտք ունինք Աստուծոյ ներկայութեան, ինչո՞ւ գիտէք, որտեւ երբ որ աղօթքի ժամանակ կը սկսիս տրամադրելու, առանց հաշիւ ընելու քու որեւէ մէկ շահերդ, ամէն շահերդ մէկ կողմ կը դնես եւ կը սկսիս իրեն հետ ժամանակ անցնելու։ Քեզի այս խորհուրդը տամ. երկինքը երկիր կ'իջնէ։ Եւ քու կեցած տեղդ, քու եղած տեղդ երկինքի կը վերածէ։ Քեզ երկինքի բնութեան եւ մթնոլորտին մէջ կը մտցնէ, եւ հոն ինքզինքդ կը տեսնես։ Եւ քեզի ըսեմ, ձեզմէ ոեւէ մէկը, եթէ հիմա ձեզմէ ոեւէ մէկուն առիթը տրուի, որ մէկ հատ երթանք երկինք եւ երկինքը տեսնենք, երկինքը տեսնենք։ Յոյսով, որ օր մը այդ փորձառութիւնը կ'ունենաս։ Գնա եւ երկինքը տես։ Խնդրէ Տէրոջմէն, որ քեզի օր մը տանի եւ երկինք տեսնես, յափշտակուիս։ Եւ ետ վերադառնաս, եւ այս աշխարհին վրայ այլեւս աչք ունենաս։ Եւ այս աշխարհին վրայ այլեւս սիրտ ունենաս, փափաք ունենաս, ցանկութիւն ունենաս։ Աղօթքը քեզի անիկա կ'ընէ։ Երբ որ քեզ երկրաւոր բնութենէդ, իրավիճակէդ երկնային իրավիճակի մէջ կը դնէ, այս աշխարհը, առաջ որ երթաս, այս աշխարհը քեզի համար կը սկսի շատ աժան, շատ անցաւոր։ Ոչ մէկ բան քեզ կը գրաւէ։ Քիչ առաջ ամէն բան այս երկրի վրայ կազմելու, շինելու, հաստատելու, աւելցնելու, դիզելու մասին կը մտածէիր։ Մէյ մը որ երկինքը տեսնես, կ'ըսես, ինչպէ՞ս կրնամ երկինքը հարստացնել, ինչպէ՞ս կրնամ այս իմ ունեցածս երկինքը շինել, որովհետեւ քու յաւիտենականութիւնդ հոն պիտի անցնես։ Ժամանակաւոր կեանքն է, որ հոս կ'անցնենք, յաւիտենականը հոն կ'անցնենք։ Աղօթքը քեզ երկնային մթնոլորտին միջամուխ կ'ընէ, եւ երբ որ անիկա կ'ըլլայ, այս երկրաւոր հարցերը, այս երկինքի երկրաւոր, ըսենք, գրաւչական երեւոյթները, զբաղումները, ժամանցները, բոլորը իր արժէքը կը ձգեն վար։ Քիչ առաջ կը սիրէիր մոբայլիդ հետ ժամեր անցնել, հիմա կը սիրես Տէրոջը խօսքին հետ ժամանակ անցնել։ Կ'ըսես, ով Տէր, խօսիս, կը բանաս գիրքը եւ կ'ըսես, Տէր, խօսիր ինծի։ Այսօր Աստուծոյ խօսքը կարդալու մասին չեմ խօսիր, որովհետեւ անիկա անբաժան ընկերն է աղօթքին։ Բայց այսօր միայն աղօթքի մասին կը կեդրոնանամ։ Երբ որ աղօթքի մասին կը խօսիմ, միտքիդ մէջ դիր, իմ միտքիս մէջ եղածը աղօթք եւ Աստուծոյ խօսքն է, ասոնք երկու հատը միասին։ Այդ ժամերը որ կ'անցնես իրեն հետ խօսելու, նաեւ առիթ տաս, որ ինքը քեզի հետ խօսի խօսքի միջոցով։ Ետքը լուռ կենաս եւ սկսիս լսելու Սուրբ Հոգին ինչ կը առաջնորդէ քեզի։ Դժուարութիւն ունիս, կեցուածքներ կան, որոշումներ պիտի առնես, անհաճոյ երեւոյթներ կան, ի՞նչ պիտի ընես։ Թոյլ տուր, որ Սուրբ Հոգին քեզի օգնէ, որ կարենաս գիտնալ ինչ պիտի ընես։ Եթէ իր հետ ժամանակ, իրմով չլեցուիս, իր ջուրը չխմես, գիտե՞ս ինչ պիտի խմես։ Երէկ էր, այսօր էր, տեսայ, քարոզիչ մը կ'ըսէ, գիտէք, մենք ծով կ'երթանք լողալու, եւ ծովը, ովկիանոսը որքան մեծ է, եւ օր մը չես մտածեր երթալու եւ այդ ովկիանոսի մէջ որ կը լողաս, առնես ալ խմես։ Ինչո՞ւ։ Աղի է։ Կ'առնես կը խմես, փոխանակ ծարաւդ յագեցնելու, ի՞նչ կ'ըլլայ, աւելի կը ծարաւնաս։ Անոր համար հետդ մէկ շիշ ջուր կ'առնես։ Այդ ովկիանոսին քով այդ շիշը որչափ քիչ է, որքան փոքր է, բայց այդ շիշը կրնայ քեզ յագեցնել։ Աշխարհը ովկիանոս է, Աստուծոյ խօսքը ջուրն է։ Եւ երբ որ այդ ջուրը կը խմես, քու ծարաւդ կը յագեցնէ, դուն այն ատեն պէտք չունիս այդ ովկիանոսի խմելու իսկ մտածելու։ Քու բոլոր հարցերդ, քու բոլոր, գիտեմ որ ամէն մէկս ունինք մեր կարգին մեր հարցերը, մեր դժուարութիւնները, մեր նեղութիւնները, քոյրեր, եղբայրներ։ Եւ երբեմն ինչպէս պիտի վարուինք, չենք գիտեր, որովհետեւ խօսքով չենք լեցուած, որովհետեւ ներկայութիւնով չենք լեցուած, մարմնաւոր կերպով կը վարուինք։ Եւ երբ որ մարմնաւոր կերպով կը վարուինք, արդիւնքը պիտի, անաղօթք կեանքը իր արդիւնքը ունի։ Նորէն ըսեմ, prayerless life ունի իր արդիւնքները։ Երբ որ աղօթք չկայ կեանքիդ մէջ, անոր արդիւնքը կայ։ Պտուղ չեմ ըսեր անիկա, որովհետեւ պտուղ չէ անիկա։ Անիկա որոմ է, ցորեն չէ։ Եւ այս բոլորին վերջաւորութեան մէկ բան կ'ուզեմ ըսել։ Ինչպէս որ փորձես քու կեանքիդ վրայ աշխատելու, որպէսզի քու կեանքդ փոխուի եւ քու կեանքդ տարբեր ըլլայ, պիտի ձախողիս, եթէ աղօթքի կերպը չես գործածեր։ Եթէ աղօթքի եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ ըլլալու այդ միջոցը, այդ ձեւը չես գործածեր, մնացեալ բոլոր ձեւերը պիտի ձախողին, ըսեմ քեզի։ Պիտի ձախողին։ Կարդամ ձեզի այս համարը, որ կրնամ ըսել, կրնամ ըսել, որ ինծի համար ամենէն սրտիս խօսող համարներէն մէկն է, որ Երկրորդ Կորնթացիս 3-րդ գլխուն 18-րդ համարը։ Շատ մօտիկ է սրտիս այս համարը, շատ սրտիս կը խօսի այս համարը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Բայց մենք ամէնքս բաց երեսով, Տէրոջը փառքը որպէս թէ հայելիի մէջ տեսնելով, Տէրոջը փառքը բաց աչքերով, բաց երեսով կը նայինք Տէրոջը մեր հաղորդակցութեան մէջ, որպէս թէ հայելիի մէջ տեսնելով կը տեսնենք Տէրը, որպէս թէ հայելիի մէջ մեր աչքերուն առջեւ նոյն պատկերին համաձայն կը նորոգուինք։ Նոյն պատկերին համաձայն, այսինքն ո՞ր պատկերին։ Այդ հայելիի մէջ Տէրոջը պատկերը կայ, եւ ոչ թէ իմ պատկերս։ Իմ պատկերիս եթէ նայիմ, չեմ նորոգուիր։ Այդ հայելիի մէջ պէտք է Տէրոջը երեսը տեսնեմ, որ նորոգուիմ։ Ինչպէ՞ս կարելի է։ Երբ որ կը կենաս աղօթքի ժամանակ եւ կ'ըսես. «Ով Տէր, այս պահը քեզի տրամադրած եմ, դուն իմ ամէն բանս ես, դուն իմ սիրականս ես, դուն իմ սկիզբս եւ վախճանս ես, ամէն բանէ աւելի արժէքաւորը դուն ես իմ կեանքիս մէջ»։ Երբ որ Տէրը կը տեսնէ քու սրտիդ մէջ այս կեցուածքը կայ, այդ հայելիին մէջ քու պատկերդ մէկդի կ'ելլէ, իր պատկերը կը մտնէ։ Հիմա ինչո՞ւ համար կ'ըսէ Տէրոջը պատկերը կը տեսնենք, ուրեմն կրնայ ըլլալ ուրիշ պատկեր կ'ըլլայ։ Այո, կրնայ ըլլալ քու պատկերդ տեսնես։ Գիտե՞ս երբ։ Երբ որ կը մտնես եւ աղօթքդ միայն մի քանի խօսք, մի քանի նախադասութիւն, ոչ հաղորդակցութիւն կայ, ոչ յարաբերութիւն կայ։ Եւ քեզի ըսեմ, իմ կասկածս, իմ վախս այն է, որ շատերուս կեանքին մէջ մեր աղօթքի մակարդակը հոն է։ Թէ ոչ, անցեալ շաբթուան ընթացքին արդիւնքը կը տեսնէինք։ Արդիւնքը կը տեսնէինք։ Ակնկալութիւնները, արդիւնքները, իմ ակնոցովս ըսեմ, անարժանաբար որպէս հովիւ, վար էր, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Անոր համար ձեզ կը քաջալերեմ այսօր, յանդիմանական մի առնէք իմ խօսքս, թէեւ սրտիս մէջ մեծ նախանձախնդրութիւն կայ այս նիւթը խօսելու ատենս, որտեւ I care about you. Իւրաքանչիւրիդ նկատմամբ ունիմ նախանձախնդրութիւն, սէր։ Եւ կ'ուզեմ, որ ամէն մէկդ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, հասարակ հաւատացեալ ըլլալու այդ մտքէն, այդ գաղափարէն դուրս ելլէք։ Ես պարզ հաւատացեալ մըն եմ, ինչ ալ ըլլայ, թող ըլլայ։ Դուրս ելիր անկէ։ Սա Տէրոջմէն չէ, սա չարին խորհուրդն է։ Կ'ուզէ քու ունեցած potential-դ ամէնը ծծել, ամէնը քու ձեռքէդ առնել, քեզ անօթի, ծարաւ եւ մերկ ձգել։ Գիտէք, մեծ միլիոներ մը կայ Ամերիկա, Shark Tank անունով պրոգրամ մը կայ, եւ այս անոր մէջ Քեւին անունով մարդ մը կայ, որ շատ այսպէս հաշիւը գիտցող բիլիոներ է, բայց 1 դոլարին հաշիւ կ'ընէ, անանկ մէկն է։ Անիկա չեմ գովեր։ Բայց խօսք մը ըսաւ, որ ինծի համար շատ, շատ, շատ աղուոր խորհուրդ կար մէջը։ Ըսաւ, որ wage-ը, շաբթականը, drug է, այսինքն՝ թմրեցուցիչ, որ վարպետը գործաւորին կու տայ, որպէսզի իր ապագան, իր տեսիլքները իր ձեռքէն անոր փոխարէն առնէ։ Լսեցի՞ք ինչ ըսի։ Wage-ը, այդ 1000 դոլարը, այդ 1200, այդ 1500 դոլարը, վարպետը գործաւորին կու տայ եւ ատիկա drug է, ատիկա թմրեցուցիչ է, որ կու տայ, կ'առնէ, կը թմրի, որպէսզի իր բոլոր ապագայական potential-ը, ծրագիրը, տեսիլքները իր ձեռքէն առնէ։ Հիմա ասիկա ես բիզնեսի աշխարհին մասին չեմ խօսիր։ Ինծի աւելի հետաքրքրողը հոգեւոր աշխարհն է։ Նոյնն ա սատանան կ'ընէ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Նոյնը սատանան կ'ընէ։ Քեզմէ կ'առնէ այն potential-ը, որ դուն ունիս, որ կրնաս դուն մեծ հաւատացեալ մը ըլլալ, հզօր հաւատքի տէր անձ մը ըլլալ, հրաշքներ, նշաններ եւ արթնութեան պատճառ ըլլալ։ Անոնք բոլորը քու ձեռքէդ կ'առնէ, քեզի կու տայ այն մտածելակերպը, այդ խորհուրդը, որ դուն ալ որեւէ մէկուն նման սովորական հասարակ եղբայր մըն ես, քոյր մըն ես, հաւատացեալ մըն ես։ Ասիկա ըսեմ քեզի, եթէ մէյ մը, եթէ մէյ մը երկրի վրայ եղած ատենը Տէրը քեզ երկինք տանի եւ իր քու առջեւը դնէ այն plan-ը եւ ծրագիրը, որ Աստուած ըրած է քեզի համար այս երկրի վրայ ընելու։ Եւ մէյ մը տեսնես, եւ մէյ մը նկատես, թէ ինչ բաներու համար Աստուած քեզ կանչած է ընելու, պիտի զարմանաս, պիտի հիասթափուիս, պիտի ըսես. «Ասոնք բոլորը ես կրնամ ընել»։ Աստուած քեզի համար այսպիսի բաներ պատրաստած է։ Աստուած քեզի այսպիսի բաներ շնորհած է։ Բայց ի՞նչ է սատանան, կու գայ քու ձեռքէդ կ'առնէ, քեզի drug մը կու տայ, քեզի ինքնաբաւ կեանք մը կու տայ, բաւարարուած կը զգաս, օքէյ եմ ես, ես հաւատացեալ եմ, ինծի համար անիկա կարեւոր է, երկինք երթամ։ Այս drug-ը, որ քեզի կու տայ, քու ձեռքէդ ամբողջ Աստուծոյ ծրագիր, Աստուծոյ թագաւորութեան պլանը քու ձեռքէդ կը կողոպտէ եւ կ'առնէ։ Ինչպէս առաջին բանը, որ կը յարձակի, աղօթքի կեանքդ է։ Առաջին կեդրոնը, կայանը, որ կու գայ հարուածելու, իր բոլոր զէնքերը կ'ուղղէ հրթիռներ արձակելու, աղօթքի ներքին սենեակդ է։ Հոն խախտեց քեզի, մատին վրայ քեզի կը դարձնէ։ Հոն յաղթեց քեզի, ուզածը կ'ընէ քու կեանքիդ մէջ։ Եւ դուն խնդալով, ժպտալով կ'երթաս այդ ուղղութեամբ, առանց նկատի առնելու, որ ձեռքին մէջ առեր է քեզի։ Եկեղեցի, հաւատացեալներ, նոր կեանք, ունինք բան մը ընելու՝ վերադառնալու։ Ես գիտեմ, որ ձեզմէ իւրաքանչիւրին կեանքին մէջ կար ժամանակ մը, որ դուն աղօթքի կեանքդ, յարաբերութիւնդ բարձր էր, վեր էր։ Եթէ չէ եղած մինչեւ հիմա, ժամն է, որ այսօրուընէ սկսեալ որոշես։ Եթէ ունեցած ես եւ զանիկա կորսնցուցած ես, նահանջած է ատիկա քու կեանքիդ մէջ, վերադարձիր։ Իսկ եթէ չես ունեցած, Տէրը քեզի այսօր յատուկ խօսք ունի։ Ես քեզ չընտրեցի, որպէսզի սովորական, հասարակ հաւատացեալ մը ըլլաս։ Ես քեզ կանչեցի հաւատքի հերոս ըլլաս։ Եւ եթէ կ'ուզես անիկա, գնա այն սենեակը, որ ես հոն եմ։ Գիտէ՞ք Յիսուս ինչ ըսաւ։ Ծածուկ սենեակը, որ կ'ըսէ՝ Հայրը յայտնապէս հատուցում կ'ընէ։ Այդ ծածուկ սենեակին մէջ Տէրը ներկայ է։ Եւ երբ որ քեզ կը տեսնէ, որ դուն եկար եւ ներս մտար, ինք քեզմէ առաջ հոն է։ Կը տեսնէ քեզի, որ հոն ես, եւ կը սկսիս իրեն հետ յարաբերելու, քեզ յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Ի՞նչ է յայտնապէս հատուցումը։ Այն ինչ որ քու կեանքիդ մէջ կան՝ պարագաներ, դէպքեր, տեսիլքներ իրականացնելու, դժուարութիւններ, հիւանդութիւններ, որոնցմէ կը տառապիս, Աստուած բոլորին համար յայտնութիւններ պիտի, յայտնապէս պիտի հատուցանէ քեզի։ Ծածկուած աղօթքին արդիւնքը յայտնուած պտուղ է։ Նորէն ըսեմ, ծածկուած աղօթքին արդիւնքը յայտնուած գործեր են Տէրոջը թագաւորութեան եւ Սուրբ Հոգիին առաջնորդութեամբ։ Չկայ բան մը, որ կրնայ քեզ փոխել աւելի քան աղօթքը եւ աղօթքի ներկայութիւնը, Տէրոջը ներկայութիւնը, չկայ։ Ամէն կիրակի եկեղեցի եկուր, ամէն չորեքշաբթի Bible study-ի ներկայ եղիր, եթէ աղօթքի կեանք չունիս, չես փոխուիր։ Ներողամիտ եղէք ասիկա ըսելուս։ Չկարծէք, որ ձեզի կ'ըսեմ, որ մի գաք եկեղեցի, ընդհակառակը, եկեղեցի գալը կարեւոր է, որովհետեւ այս խօսքերը կը լսէք եւ կ'երթաք practice կ'ընէք։ Տէրը ձեզի կը խօսի եւ կ'երթաք անիկա practice կ'ընէք։ Վերադարձիր աղօթքի կեանքիդ։ Եւ եթէ չունիս, նոր սեղան շինէ աղօթքի, զոհասեղան աղօթքի, մանաւանդ առաւօտները, մանաւանդ առաւօտները։ Մի փորձէ train-ի ժամանակը առաւօտեան աղօթքի ժամանակիդ վերածել։ Այդ կարեւոր է, այդ աղօթքի ժամը։ Train-ի մէջ, bus-ի մէջ, երբ որ ժամանակ ունիս օթօ քշելու, ասոնք բոլորը գիտէ՞ք ինչ են, promotion են քու աղօթքի կեանքիդ մէջ։ Extra օրհնութիւններ են։ Վերածէ օթոդ, օրինակ, երբ որ օթոյով կը քշես, գործի կ'երթաս, օթոդ վերածէ շարժողական տաճարի մը։ Երբ կը քշես եւ կ'աղօթես, տաճար կը վերածուի այդ օթոն։ Գնա այդ տաճարը, շարժողական տաճարը օգտագործէ։ Փոխանակ, չգիտեմ, Փոլին, Յարութին երգերը դնելու, մտիկ ընելու, Աստուծոյ հետ խօսիր, Աստուծոյ հետ ժամանակ անցուր։ Bus-ի մէջ, train-ի մէջ, մանաւանդ որ դուն չես քշողը, օթօ քշողներուն նկատմամբ կ'ըսեմ, զգոյշ եղիր, յանկարծ աղօթքի մէջ մէկ ալ յայտնութիւն առնելով երթաս ուրիշին կոլ չմտնես, անիկա ըսեմ քեզի, միշտ պէտք է արթուն ըլլաս։ Բայց մանաւանդ public transport գործածելու ատեն մենք կրնանք train-ը, ատիկա Աստուծոյ տաճարը կը վերածենք։ Bus-ը Աստուծոյ տաճարը կը վերածենք։ Իմ օթոս Աստուծոյ տաճարը կը վերածեմ եւ այնտեղ Աստուծոյ ներկայութիւնը կ'ըլլայ։ Ճամբան կը քալես, մարզանք կ'ընես, Աստուծոյ տաճարը, շարժողական տաճարը, ուր որ կ'երթաս, ուր որ ոտք կը կոխես, հոնտեղ Աստուծոյ տաճարը կը վերածես։ Դարձիր աղօթքի կեանքիդ։ Կ'ուզես հովիւ եղիր, կ'ուզես երէց եղիր, կ'ուզես սպասարկող եղիր։ Ինչ որ ես, ոչ մէկ բան քու կեանքդ կը փոխէ, եթէ Տէրոջը ներկայութեան առջեւ չկենաս։ Կը նորոգուինք այնտեղ, մէկ հատ նորէն կարդամ այս համարը։ Սրտիս խօսող շատ, շատ մեծ տեղ ունի։ Բայց մենք ամէնքս բաց երեսով Տէրոջը փառքը որպէս թէ հայելիի մէջ տեսնելով, նոյն պատկերին համաձայն կը նորոգուինք փառքէ փառք, որպէս թէ Տէրոջը Հոգիէն։ Փառքէ փառք։ Կը նորոգուինք, կը փոխուինք փառքէ փառք։ Այս է։ Ալէլուիա։ Եկէք այսպէս մեր աչքերը փակենք, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր։ Կ'ուզեմ այսպէս աղօթքի առիթ մը ունենանք։ Ալէլուիա։ Նայիր ինքզինքիդ, թէ ուր ես, երբ Տէրը քեզի կը խօսի աղօթքի մասին այսօր, երբ Տէրը քեզի կը խօսի ներքին սենեակի մասին։ Գիտես, այդ ներքին սենեակը Տէրոջը ամենէն փափաքելի սենեակն է։ Ինք միշտ հոն է։ Դուն հո՞ն ես։ Չէ՞ որ դուն Տէրը շատ կը սիրես, չէ՞ որ քու կեանքդ Տէրոջը տալու պատրաստ ես, նահատակուելու պատրաստ ես, չէ՞ որ քու սէրդ կը յայտնես ամէն անգամ, որ առիթ ըլլայ ըսելու՝ «Ես Տէր Յիսուս Քրիստոսին շատ կը սիրեմ», բայց եւ այնպէս քու ներքին սենեակդ պարապ է, դատարկ է։ Ամէն տեղ ես, բացի ներքին սենեակէդ։ Անոր համար կ'ըսես՝ ինչու համար կեանքս այսպէս messed up եղեր է, ինչու համար կեանքս այսպէս դժուարութիւններով լեցուած է, ինչու համար կեանքս յաջողութիւն չի գտներ, ինչու համար մտքիս մէջինները չեն իրականանար, ինչու համար տեսիլքներս չեմ կրնար իրականացնել։ Ոչ մէկ բան գործնական ըրէ, առաջ որ երթաս, կրկին ներքին սենեակդ մտնես եւ Տէրոջը հետ հանդիպիս, Տէրոջը ժամանակ անցնես։ Թոյլ տուր, որ Հոգին լեցնէ քեզ, ինչպէս այդ ջուրը կը խմես, թող այդ խօսքին ջուրը քեզ լեցնէ, յագեցնէ, որպէսզի կարենաս դուն խուսափիլ ամէն անիմաստ, ամէն սխալ եւ ամէն տխմար որոշումներ առնելէ, որոնց արդիւնքը կրնայ, կրնայ մահացու ըլլալ, քոյրս, եղբայրս, կրնայ կործանել քու կեանքդ։ Քու որոշումներդ վերապահէ ներքին սենեակդ առնելու։ Հոնկէ դուրս որոշում մի առներ, վտանգաւոր է։ Վտանգաւոր է։ Կարմիր կոճակին կը կոխես։ Կարմիր կոճակին կը կոխես, քոյրս, եղբայրս, վտանգաւոր է, զգոյշ եղիր։ Որոշումներդ Տէրոջը ներկայութեան մէջ ժամանակ անցնելու ատեն իրմէ լսէ, առաջնորդութիւնը զգա, խաղաղութիւնով լեցուիր։ Տէրը տարբեր տեսակներով կը յայտնէ քեզի։ Ապրումներովդ, զգացումներովդ, երազանքներովդ մի քալեր։ Տէրոջը հաստատութիւնը, Տէրոջը առաջնորդութիւնը։ Հալելույա։ Անոր համար, եթէ փլած է քու աղօթքիս զոհի սեղանդ, վերաշինէ։ Եթէ չունիս աղօթքի սեղան, նորը կանգնէ։ Նորը կանգնէ։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Գործէ, Սուրբ Հոգի Աստուածս։ Գործէ, ով Տէր, իւրաքանչիւրի սրտին մէջ։ իս սրտին մէջ։ Մեզ վերադարձուր, Տէր, մեր արմատներուն, մեր առաջին սկզբնական քայլերուն։ Տէր, այսօր մեզ կաթ կը խմցնես, որովհետեւ հաստատուն կերակուր ուտելու դժուարութիւնը ունինք երբեմն։ Մոռցած ենք առաջնահերթ, սկզբնական, մանկապարտէզային մեր հոգեւոր սովորութիւնները, լքած ենք, ով Տէր։ Ձեւով մը, կերպով մը ազդուած է, ով Տէր։ Այսօր քեզմէ, Տէր, շնորհք կը խնդրեմ իւրաքանչիւրիս համար։ Շնորհքդ, ով Տէր։ Մէյ մը եւս, Տէր, քու շնորհքովդ այցելէ, Սուրբ Հոգի, այսօր իւրաքանչիւրիս կեանքին վրայ։ Կ'ուզենք վերադառնալ, Տէր, մեր արմատները։ Մեր արմատները քու ներքին սենեակիդ մէջն է, Տէր։ Այն սենեակը, որ մեզի համար պատրաստեց, հոն կ'ուզենք վերադառնալ, քեզի կրկին հանդիպիլ, որպէսզի հայելիին մէջ քեզ տեսնենք եւ այդ քու պատկերիդ համաձայն մենք նորոգուինք եւ փոխուինք, ով Տէր։ Փառքէ փառք, զօրութենէ զօրութիւն։ Օրհնէ իւրաքանչիւր եղբայրս եւ քոյրս։ Ան, որ կը զգայ, որ այսօր Սուրբ Հոգին իրեն կը խօսէր եւ կ'ուզէ այսօր նոր որոշում առնել, պիտի խնդրեմ ոտքի ելիր եւ վերջին օրհնութեան աղօթքը քեզի համար ընեմ։ Եթէ կը զգաս, որ սեղանդ փլած է եւ կամ երբեք սեղան չունիս աղօթքի, պարզապէս շարադրութիւն է քու աղօթքդ, բանաստեղծութեան վերածուած է, շարադրական խօսքեր են, կեցիր Տէրոջը առջեւ, կ'ուզեմ քեզ համար աղօթել եւ օրհնել եւ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը խնդրել, որ քեզ փոխէ, քեզ վերադարձնէ այն, ուր որ ինք քեզ կը տեսնէր։ Հալելույա, Հալելույա, հալելույա։ Thank you, Lord. Շնորհակալ եմ քեզ, ով Տէր։ Եթէ նուազագոյն չափով աղօթքի կեանքդ կը զգաս, որ նահանջած է եւ կամ չի գործեր, եւ կամ կը զգաս, որ հաղորդակցութեան պակասը կայ, աղօթքդ միայն խօսք եղած է, աղօթքդ միայն դուն կը լսես, կարծես առաստաղէն վեր չելլեր։ Պատճառ կայ անոր համար, քոյրս եւ եղբայրս, պատճառ կայ։ Պատճառ կայ։ Մի երթար Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ այդ գաղտնի սենեակդ, այդ ծածուկ սենեակդ քու պայմաններովդ, գնա իր պայմաններովը։ Ինքն է պայման դնողը, ինքն է այդ սենեակին ղեկավարը, Սուրբ Հոգին է։ Ինքն է դնողը սկզբունքները, դուն միայն յանձնուիր, ենթարկուիր իրեն։ Հալելույա։ Thank you, Lord. Շնորհակալ եմ քեզ, ով Տէր։ Տէր, քու առջեւդ կը կենամ անարժանաբար, Տէր, եղբայրներուս հետ եւ քոյրերուս հետ մէկտեղ։ Գիտեմ, ով Տէր, որ իւրաքանչիւրս, որ կանգնած ենք քու առջեւդ, Տէր, կը տեսնենք մեր ներքին վիճակը եւ կը տեսնենք մեր ներկայ աղօթքի կեանքը եւ անոր ազդուած ըլլալը եւ անոր վնասուած ըլլալը։ Եւ գիտեմ, Տէր, դուն ես այն Աստուածը, որ աշակերտներուդ աղօթել սորվեցուցիր, երբ անոնք եկան քեզի, ըսին, Տէր, մեզի աղօթել սորվեցուր։ Սորվեցուր մեզի, Տէր, աղօթել այնպէս, ինչպէս դուն կ'ուզես, ով Տէր։ Սորվեցուր մեզի աղօթել այն սկզբունքներով, որ, Տէր, դուն աղօթեցիր, երբ Հօրդ հետ կը յարաբերէիր։ Իւրաքանչիւր քրոջս, եղբօրս սրտին մէջ ստեղծէ նախանձախնդրութիւնը, Տէր, ներքին սենեակի, քեզի հետ ըլլալու, Սուրբ Հոգի, քեզ հետ հաղորդակցելու, որպէսզի Տէր Յիսուս Քրիստոսի փառքն ու դէմքը ցոյց տաս։ Գործէ, ով Տէր, այսօր իւրաքանչիւր քոյրերուս եւ եղբայրներուս կեանքին մէջ։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ, Սուրբ Հոգի, վերանորոգէ այդ բոլոր փլած սեղանները, քանդուած սեղանները, զոհի սեղանները, որոնց վրայ երկար ժամանակէ ի վեր զոհեր չկային։ Տէր, վերականգնէ, ինչպէս Եղիա փլած սեղանները վերականգնեց զոհի եւ զոհ մատուցեց։ Այո, Տէր, կ'աղօթեմ, Տէր, եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին մէջ, Տէր, այս շնորհքը ցոյց տուր եւ օրհնէ իրենց, ով Տէր, որպէսզի ասկէ ետեւ, Տէր, կարենան ժամանակը քեզի հետ անցնել, ճաշակելու քեզի, վայելելու քեզի, տեսնելու քեզի, ձայնդ լսելու, ով Տէր, առաջնորդութիւնդ առնելու։ Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, փառք եւ պատիւ քեզի։ Հալելույա քու սուրբ անուանդ։ Շնորհակալ եմ, Յիսուս, օրհնութիւններուդ համար։ Ողջ փառքը քեզի կը վայելէ։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն, հալելույա։ Տէրը օրհնէ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, Տէրը բոլորդ ալ շատ օրհնէ, առատօրէն օրհնէ։ Հալելույա։ Թող շնորհքը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։